Abaragobora omu ntebekanisa egi n'abo abaraba baine za guruupu kandi baine omwoga ogu barikwenda kukora okubatunguura. Abarikwenda kushomankura sente ezi barabwirwe okwegendesereza. The 50 billions should be able to be reflected. Tuyambe abakaikuru, tuyambe abagurusi. Government has put up 50 billion for 5 years. If you start a group that is well managed for 5 years, by end of 5 years, it will be a very strong group. Kwonka omulingo gw'okugaba sente ezi, ba CDO nibagira ngu gurimu ebituli. We are making them incur expenses on filling these forms and what and what. And then they come here, they are left out because they know out of 31 HTs, they are only going to choose only three. Kigoyera deep in the village, amanyire obu oramugambira ngu nibaija kukomamu, we tarukwija kwikiriza ngu bakomeremu, indeed Kigoyera tibakozire ki? Tibagikomeremu. Sente zinu obu ziraaba nizirotatinga ziti, leka tukimanye ngu itwena tusobora kuheebwa omugisa ogu. When they reach here, they say, "This project is not viable." So, on submission today, let's decide the projects we need. Otherwise than submitting a project and it reaches here and they tell you it's not viable. Yafesi Twoli, mukuru w'ebyentunguuka omuri Kyenjojo, atabukiire ba CDOs na munonga abaremirwe. Obu turakozesa criteria egi, we are likely, one, twija kudinayinga abantu abaine projects enungi. Ekyakabiri, hali aba CDOs bo bali mu byabo. Eby'okukora group nagamba nibyaho. Prepare them. Let us prepare the people. Elder people are very understanding. Sente ezi n'ez'okuheebwa bakirinju aba omu kwezi kwa 6 omwaka ogu. Gashakwa Daniel Bingana.